Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl băl nhŏng oh chĕ ataih. Jơ phŭt 'noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei gơh 'bơ̆p hơdai, đei gơh pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei 'bar giĕng hlôi hloh, bơ̆n kư̆m hơdai hơdrin pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Yua kơ bơ̆n ưh kơ gơh kơ mơ̆t lăm hnam kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua đei tơdrong jĭ pơgăn. Mă lei jơhngơ̆m chă 'Bok Kei-Dei kơ lu bơngai bu mă 'mêm kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei kư̆m huay kơ plih ôh. Wei hơdrin mơ̆t lăng lăm kênh Bana TV 'nâu đei gơh pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kuh 'Bok Kei-Dei hơdai. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơdrol bơ̆n wă đei pơma hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, apinh bơ̆n minh jơhngơ̆m đon hăm inh lăm tơdrong krao khan. Kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mơsêh mơyang 'lơ̆ng rŏ arih ling lang tơ kơpal plĕnh ti. Kră Yang mă 'bĕnh blai tơdrong 'mêm mơnat. Tơ'bôh tơdrong 'mêm Ih đei ăn kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist mă lôch tang nhôn tơ 'long pơglang. Pham Ih lĕch, Ih pơchah yua kơ tơdrong yoch lu nhôn. Kon bơnê kơ Ih lơ tơpă tơdrong 'mêm Ih. Pă mơ̆n ơ Kră Yang Yêsu, jơ phŭt 'nâu đei tơdrong jĭ jăn truh kơ jơ̆p jang kơ teh đak. Pơm nhôn đei wơl wang, pơm kơ lu bơngai ưh kơ đei Ih đei tơdrong chĕng lơ tơdrong tơpă. Mă nhôn đei Ih, nhôn hơđơ̆ng lăm tơpang ti mơsêh mơyang Ih, bơnê kơ Ih. Năr pơh 'nâu, tơ năr giĕng, pă kư̆m lơ kon triu Ih ưh kơ đei truh tơ hnam kŭm Ih. Mă jơ phŭt 'nâu nhôn đei hơdai lăm tơdrong pơhrăm nơ̆r Ih lăm online 'nâu. Ih dŏng tơgŭm oei hơdai, Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang wă kơ tơdrong jang 'nâu đei pơyua ăn kơ Ih, hăm pơyua ăn kơ lơ bơngai, wă kơ lơ bơngai băt meh mơ̆ng tơdrong 'nao 'lơ̆ng Ih. Bơnê kơ Ih, Ih dŏng tơgŭm ăn kơ tôm tơdrong mă mre, tôm tơdrong pơchrang hơdah, wă đei đah đăl gơh mơ̆ng nơ̆r Ih, tơproh 'lơ̆ng. Bơnê kơ Ih, Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang kon, wă kơ lah song trŏ tơ Ih wă lăp đon. Bơnê kơ Ih, kon krao khan pơyơ̆r kơ Ih, hăm kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh mơnat kư̆m lăm akâu jăn ưh tam mă găn hiôk đah đăl kơ bơ̆n nơ̆r pơma, na apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei mơnat ăn. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, jơ̆ nơ̆r Kră Yang chih lăm sơ̆p hla ar Markôs chăl 2, trong 13 truh trong 17. Na bơ̆n lăng tơ màn hình mă inh đei pơdah kơ bơ̆n noh, wă khan kư̆m rơđah đăl kơ kơ̆l 'bai sư khan Kră Yang krao. Lăm Markôs chăl 2 trong 13 truh trong 17. Apinh bơ̆n mơ̆ng hơdai đei đŏk kơ bơ̆n lăm âu, bơ̆n tam đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pơih hơdai inh mơ̆n. Yêsu năm dơ̆ng tơ jih đak tơsĭ, kư̆m đei lơ bơngai năm tơ Sư, na Sư bơtho đe. Klaih kơ noh lăp Sư yak ataih 'biơ̆ đơ̆ng anih noh, na Sư 'bôh hloi Lêwi kon Aphê oei jang 'bơ̆t hnam thuê̆. Na Yêsu pơtơm, Sư khan: "Bĕ kiơ̆ Inh." Na Lêwi gruih iung hloi kiơ̆ Yêsu. Hloi kiơ̆ hloi Yêsu. Đơ̆ng noh na Yêsu năm sŏng sa tơ hnam Lêwi. Tơ ei kư̆m đei lơ bơngai iŏk jên thuê̆ hăm bơngai pơm yoch kư̆m sŏng sa hơdai Yêsu hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư. Kơlih kơ lu bơngai iŏk jên thuê̆ păng lu bơngai yoch noh kiơ̆ Yêsu, na lu 'bok thây bơtho tơdrong juăt đe Juđê gah đe Pharisi 'bôh Yêsu sŏng sa hơdai lu đe noh, na sư jet lu bơngai pơhrăm păng Yêsu: "Kơlih kơ kiơ Yêsu Sư sŏng sa hơdai lu bơngai iŏk jên thuê̆ hăm lu bơngai pơm yoch?" Yêsu kơtơ̆ng hloi sư pơma thoi noh, na Sư khan kơ lu 'bok thây ei: Lu bơngai iĕm liĕm akâu ưh kơ kăl kơ 'bok pơgang ôh, pôm lu bơngai jĭ jăn đĕch kăl kơ 'bok pơgang. Inh năm tơ âu Inh ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai plơ̆ng 'lơ̆ng ôh, Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Inh apinh đŏk bơ̆n trong tơm lăm jơ phŭt 'nâu, lăm trong tơm chăl 2 trong 17 phần B. Sư chih tơ âu: Inh năm tơ âu ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai 'lơ̆ng ôh, Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Inh năm tơ âu ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai 'lơ̆ng ôh, Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Bơ̆n kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai kơ̆l 'bai sư khan Kră Yang krao. Lăm Markôs chăl 2 trong 13 truh trong 17. Bơnê 'Bok Kei-Dei, trong tơm bơ̆n kư̆m tam đei đŏk hơdai. Na, bơnê 'Bok Kei-Dei mơ̆n, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm jơ phŭt 'nâu. Kră Yang Sư krao 'bok Lêwi thoi yơ. Na, wă kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m mơ̆ng 'bai 'nâu dah Kră Yang krao lu bơ̆n. Lu bơ̆n kư̆m thoi yơ wă tơdrong arih bơ̆n kư̆m thoi 'bok Lêwi 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n pơhrăm hơdai đei pêng tơdrong lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm âu, mă minh, tơdrong Kră Yang Sư krao. Wă tơdrong kăl, wă kơ Kră Yang Sư krao. Tơdrong kăl, wă kơ Kră Yang Sư krao. Lei na tơdrong kăl, sư đei ƀar tơdrong iĕ lăm âu. Tơdrong kăl mă minh, sư khan nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih khan noh bơih bơngai yoch. Lăm trong 17 'nâu nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư khan tơdah bơngai liĕm akâu lei ưh kăl thây pơgang ôh. Mă lei lu bơngai pơm yoch, lu bơngai yoch noh, lu bơngai jĭ jăn noh, kư̆m kăl kơ đei thây pơgang. Lei 'nâu wă khan bơ̆n pơma mă minh wă khan Kră Yang krao 'nâu, 'nâu mă bơngai yoch. Lei tơdrong arih lu bơ̆n kư̆m lei mơ̆n. Ưh kơ đei bơngai bu 'lơ̆ng tơpăt ôh. Bơ̆n tă kơ oei lăm tơdrong yoch ngăl. Lei bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tơdrong 'mêm Kră Yang Yêsu, Sư krao inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lăm noh đei tơdrong krao, sư đei ƀar loại krao. Mă minh noh tơdrong krao, nơ̆r Yuăn sư khan sự kêu gọi đặc biệt hăm sự kêu gọi phổ thông. Sự kêu gọi phổ thông wă khan krao đĭ đăng kon bơngai wă kơ kon bơngai lui kơ Sư. Na Sư krao đặc biệt wă kơ bơ̆ jang kơ Sư. 'Nâu mă Ƀok Kei-Dei Sư rơih krao. Nhen thoi Lêwi 'nâu, bơ̆n pơma khan Mathiơ 'nâu, Ƀok Kei-Dei krao sư 'nâu sự kêu gọi đặc biệt. Sư 'nâu minh 'nu bơngai mă iŏk jên thuế. Na bơngai iŏk jên thuế 'nâu, bơngai mă ưh kơ đei, nơ̆r Yuăn pơma khan thanh sạch. Sự gian lận, sự tham ô, sự hối lộ, vân vân. Na lu bơngai iŏk jên thuế 'nâu bơih. Lei sư 'nâu bơih bơngai đối tượng wă khan bơngai pơm yoch. Lei tơdrong inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n lei mơ̆n. Tơdrong bơ̆n pơm yoch, Ƀok Kei-Dei krao bơ̆n, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Nâu ưh kơ trŏ kơ đon ô, gô bơ̆n athei bơ̆n pơm yoch mơi. Bơ̆n pơm yoch 'nâu, yua kơ bơ̆n ưh tam băt kơ Ƀok Kei-Dei. Ưh kơ trŏ khan ô, bơ̆n pơm yoch 'nâu, bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei bơih, bơ̆n pơm yoch wă Ƀok Kei-Dei krao bơ̆n đặc biệt, ưh kơ lei ôh. Lei 'nâu bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, Kră Yang krao inh păng đĭ đăng bơ̆n. Wă khan mă minh 'nâu. Sư khan nơ̆r Sư pơma, Sư krao 'nâu, krao lu bơngai pơm yoch. Mă ƀar, Sư krao 'nâu, Sư krao bơngai pơnam. Ƀok Kei-Dei ưh kơ krao minh 'nu bơngai bu hơlah ôh. Mă đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei đơ̆ng blŭng a truh trong tơƀôh, Ƀok Kei-Dei Sư pơma, Sư krao đĭ đăng bơngai noh, bơngai pơnam ngăl. Sư krao ƀok Môis, kơplah ƀok Môis oei pơm kiơ mơ̆n hơbăt? Oei wei triu tơ bri. 80 hơnăm bơih mă lei oei wei triu. 'Nâu tơdrong jang mă tih dêh. 80 hơnăm oei wei triu. Bơ̆n dang ei 80 hơnăm noh pă kĕ bơih. Mă lei ƀok Môis oei pran. 80 hơnăm sư wei triu. Ƀok Kei-Dei krao sư hăm ŭnh sa hơmŭl mă ưh kơ păt noh. Lei bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wă khan Ƀok Kei-Dei krao ƀok Môis 'nâu kơplah sư oei wei triu. Ƀok Kei-Dei krao ƀok Đawit lei mơ̆n, kơplah ƀok Đawit kư̆m oei wei triu. Ƀok Kei-Dei krao ƀok Amôt. Amôt noh sư oei pơm kiơ? Amôt sư oei pơm, sư ƀet plei hơra, wă plei hơra đum hơdai. Na Sư kư̆m krao ƀok Gêđêôn oei juă ƀa sư tơ hơnih mă sư đei juă noh. Ƀok Kei-Dei krao kư̆m tơ lơ bơngai nai mơ̆n. Ƀok Kei-Dei krao lu sư ƀơ̆t lu sư oei pơnam ngăl. Ưh kơ đei hơlah ôh, Ƀok Kei-Dei krao minh 'nu bơngai bu. Na Sư krao ƀok Lêwi 'nâu, kư̆m tơ ƀok Lêwi 'nâu sư oei ngôi ƀơ̆t, nơ̆r Yuăn pơma khan sở thâu thuế, wă khan ƀơ̆t hơnih mă sư oei iŏk jên thuế. Lei 'nâu ƀok Lêwi sư ưh kơ đei hơlah ôh, sư pơnam. Sư krao lu jơ̆ng ƀang, bơ̆n ƀôh lu jơ̆ng ƀang Kră Yang Yêsu Krist kư̆m lơ bơngai đơ̆ng oei pơm traih jal. Lei na Sư krao, krao lu bơngai pơnam. Lei dang ei kư̆m lei mơ̆n, Ƀok Kei-Dei Sư oei krao lu bơngai đặc biệt, wă kơ lu bơngai noh bơtho tơƀôh nơ̆r Sư dang ei. Sư krao lu bơngai noh, lu bơngai noh hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơ thần học viện dang ei. Lu bơ̆n krao khan pinh Ƀok Kei-Dei, wă Ƀok Kei-Dei krao lơ bơngai thim lăm thần học viện, wă sư gơh đei tơdrong nhận biết Ƀok Kei-Dei krao tơpă. Ưh kơ đĭ đăng lu bơngai hŏk thần học viện noh Ƀok Kei-Dei krao ngăl ôh. Mă lei phŏ kơnh kiơ̆ kơ tơdrong kơdih wă mơ̆t lăm thần học viện kư̆m đei mơ̆n. Mă lei bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei mă lăm noh kư̆m đei lơ bơngai băt mơn kơ, nơ̆r Yuăn khan sự kêu gọi đặc biệt đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu sư. Lei mă minh bơ̆n pơma khan nơ̆r Yuăn khan những điều cần để Chúa gọi. Thứ nhất là Đức Chúa Trời gọi người có tội. Thứ hai, Đức Chúa Trời gọi con người siêng năng. Wă khan ƀar tơdrong noh những điều cần để được Chúa kêu gọi. Mă ƀar noh, bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Yuăn sư khan những điểm Chúa kêu gọi. Mă minh tih hei noh, những điều cần để Chúa gọi. Noh minh iĕ noh, đó là người có tội. Thứ hai là người siêng năng. Và hai lớn noh, bơ̆n pơhrăm hơdai noh, những điểm Chúa kêu gọi. Mă minh noh, điểm thứ nhất là Chúa thấy con người đó. Lăm trong 14. Chúa thấy con người đó. Kră Yang Sư ƀôh bơngai noh. Kră Yang ƀôh bơngai noh, Sư ƀôh ƀok Lêwi 'nâu. Sư ƀôh ƀok Lêwi 'nâu, Sư ƀôh tơdrong Lêwi bơ̆ jang. Sư ƀôh Lêwi tơnăp. Lei bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Lei dang ei bơngai bu mă wă hŏk lăm thần học viện, sư kư̆m đei kăl kơ ƀôh Ƀok Kei-Dei krao sư tơpă. Ƀok Kei-Dei ƀôh sư tơpă. Ƀok Kei-Dei ƀôh chăl arih sư. Tơdah lu bơ̆n chuẩn bị kơ wă hŏk pơhrăm lăm thần học viện, tơdah bơ̆n chuẩn bị kơ wă hŏk pơhrăm lăm tơdrong kiơ Ƀok Kei-Dei krao bơ̆n, tơdah pơm kơdranh, dah bơwei, dah tơgŭm lơ tơdrong nai noh. 'Bok Kei-Dei sư 'bôh inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lei noh wă khan 'Bok Kei-Dei sư, nơ̆r Yuăn sư krao khan thấy con người đó. Dang ei 'Bok Kei-Dei oei 'bôh inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Sư wă krao bơ̆n tơ hơnăp lăm tơdrong 'Bok Kei-Dei sư 'bôh lu bơ̆n tơpă bơih. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă bơngai nai lăng thoi yơ bơ̆n huay kăl ôh. Yua Kră Yang sư 'bôh. Lăm trong 14 sư 'bôh bơngai 'nâu. Sư 'bôh bơngai Lêwi 'nâu. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n lăng wă khan lăm jơ̆ng 'bang Kră Yang Yêsu Krist noh. Nhen Pêtrôs, Yakơ, Yôhan. Pêng 'nu lu noh bơih jê̆ Kră Yang Yêsu Krist hloh. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Mathiơ noh 'Bok Kei-Dei 'bôh sư. Đơ̆ng sư 'Bok Kei-Dei krao noh, sư chih hla ar blŭng a lăm Tân Ước. Bơ̆n 'bôh bơih wă khan tơdrong noh 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ kơ 'bok Mathiơ chih. 'Nâu tơdrong jang mă Kră Yang Yêsu sư krao 'bok Mathiơ 'nâu. Lei noh 'Bok Kei-Dei sư 'bôh lơ tơdrong tơ hơnăp. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dang ei bơ̆n arih kăl kơ hơmet tơdrong arih bơ̆n. Wă 'Bok Kei-Dei 'bôh tơdrong arih bơ̆n noh. Tơ hơnăp kơnh sư krao lu bơ̆n lăm tơdrong bơ̆ jang, tơdrong jang tih tin sư. Lei noh Kră Yang sư wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tôm tơdrong kơnê̆, kĕ jei đơ̆ng tôm tơdrong hơnat pat, kĕ jei tôm tơdrong plŭ plung. Wă 'Bok Kei-Dei sư krao bơ̆n. Tơpă bơ̆n lăng chăl arih 'bok Đawit. 'Bok Kei-Dei krao sư, 'Bok Kei-Dei 'bôh sư. Kơplah 'bok Samuel năm tơ hnam 'bok Isai, đei tơpơh 'nu lu 'nhŏng 'bok Đawit noh. Dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp 'bok Samuel năm kuă kơ Samuel, Samuel lăng. Lăm tơpơh 'nu noh ưh kơ đei bơngai bu mă 'Bok Kei-Dei krao. Lei 'bok Samuel khan kơ 'bok Isai khan: "Liơ kon ih dôm âu ah?" 'Bok Isai: "Ưh, pă minh 'nu bơngai hơdruch. Sư oei 'lơ̆p đĕch, sư oei jang wei triu tơ bri." Lei noh 'bok Samuel sư khan: "Athei krao sư tơ âu bĕ. Dah ưh kơ 'bôh sư bơ̆n ưh gơh sŏng sa ôh." Lei noh wă khan 'Bok Kei-Dei sư 'bôh 'bok Đawit. Mă sư 'lơ̆p hloh kơ lu bơngai 'nhŏng sư. Mă lei Kră Yang sư băt 'bok Đawit jing gô pơm pơtao tơ hơnăp đĭ 'mơ̆i. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei mă đei tơdrong thử thách 15 hơnăm. Đơ̆ng sư xức dầu, mă lei Đawit ưh kơ đei pơm pơtao. Đơ̆ng rŏng noh wă khan sư pơm pơtao, dĭng minh 'nu pơtao 'lơ̆ng, pơtao pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Yuăn khan đi theo lòng Đức Chúa Trời, wă khan kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă, na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar na, điểm thứ hai được Chúa kêu gọi là chính tiếng Chúa phán rằng: "Hãy theo ta." Wă khan đei nơ̆r Kră Yang sư khan rơđah đăl: "Athei kiơ̆ inh." Dang ei Kră Yang oei krao inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, nhen thoi sư krao 'bok Lêwi noh: "Athei kiơ̆ inh." Na bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Yêsu đĕch. Bơ̆n ưh kơ kiơ̆ kơ tổ chức Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam mơ̆n ôh. Mă lei bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Dah bơ̆n kiơ̆ tổ chức đĕch bơ̆n ưh kơ đei, nơ̆r Yuăn pơma khan mối liên hệ hăm Đức Chúa Giêsu. Lei bơ̆n phŏ ưh tim đei tơdrong dŏng klaih ôh. Na bơ̆n kiơ̆ 'nâu. Bơ̆n kiơ̆ thoi nơ̆r Yuăn sư pơma khan mối liên hệ với Chúa Giêsu. Bơ̆n kăl kơ đei tơdrong wă khan tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu noh kăl dêh. Tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu noh bơih bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdrong tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu noh bơih bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m pran. Bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Yêsu Krist. Bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Sư, Sư khan: "Hãy theo ta." Sư khan kơ 'bok Lêwi noh: "Bĕ kiơ̆ Inh." Bĕ kiơ̆ Inh, wă khan ưh kơ đei kiơ̆ khan hiôk ôh. Kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist noh bơ̆n năm trong 'măng iĕ. Noh bơ̆n kư̆m đei đŏk lăm sơ̆p hla bơar Mathiơ sư chih. Trong 'măng tih lơ bơngai yak năm, mă lei trong 'măng iĕ. Trong 'măng iĕ thoi yơ? 'Măng iĕ noh hơnat. 'Măng iĕ noh hơnat pat kơ năm. 'Măng iĕ noh trong ưh kơ hiôk, trong hơnat pat dêh. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Măng iĕ noh bơih ba lu bơ̆n tơ Pơlei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. 'Măng tih mă lơ bơngai yak năm, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih. Mă lei 'măng noh năm ba dơnâu ŭnh mă tat ling lang. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă trong 'măng iĕ bưh. Mă 'măng iĕ dang yơ bưh, mă hăt hrot dang yơ bưh. Mă lei mưh đei Yêsu yak hơdai bơ̆n lăm trong 'măng iĕ noh, lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hiôk dêh. Yua kơ đei Kră Yang mă pơjing plĕnh teh, pơsêh mơyang pran kơtang dŏng lu bơ̆n lăm noh. Mưh trong 'măng tih lei yang kơnê̆ sư pơlŭ. Yang kơnê̆ chă trong lơ tơdrong, mă yak trong 'măng tih dang ei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih sư khan 'măng noh lơ bơngai yak tơpă. Lei mơ̆n bơ̆n lăng jơ phŭt 'nâu lăm hnam kŭm dŭng rơ bơ̆n đei truh kơ wă 800 'nu bơngai. Mă lei jơ phŭt 'nâu inh lăng kơsô̆ bơngai lăng dang ei lăp pơh 'nu đĕch. Lei 'nâu bơih trong mă bơ̆n 'nâu, bơngai bu oei lăng bơ̆n klah song 'nâu. 'Nâu bơih mă lu bơngai yak trong 'măng iĕ. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu bơih tơdrong jang Kră Yang Yêsu Sư wă. Mă lei lơ bơngai mă yak trong 'măng tih nai, dang ei sư ưh kơ đei gơh wă lăng 'nâu ôh. Phŏ minh 'nah bơngai, bơ̆n ưh pơma khan đĭ đăng ôh. Mă lei phŏ kơnh bơngai minh 'nah sư kơnh sư kư̆m đei pơm kiơ. Sư kư̆m đei, phŏ kơnh sư ưh kơ đei điện thoại. Mă lei phŏ minh 'nah đei điện thoại mơ̆n, mă lei sư kư̆m 'maih lăng lăm kênh 'nâu, sư 'maih lăng tơdrong 'nâu, tơdrong to, tơdrong nai đĕch. Lei apinh 'Bok Kei-Dei mơnat kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n hiôk, bơ̆n yak trong 'măng iĕ 'nâu, bơ̆n đei Kră Yang Yêsu tơpă. Bơ̆n đei mối liên hệ hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu sư đei mối liên hệ hăm 'bok Lêwi noh, sư chih tơpă nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan: "Hãy theo ta." Lei dang ei 'Bok Kei-Dei sư wă kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Yêsu thoi yơ? Dah bơ̆n ưh tam mă kiơ̆ Kră Yang tơpă đĭ jơhngơ̆m, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Dah bơ̆n kiơ̆ Kră Yang đĭ jơhngơ̆m bơih, mă lei apinh 'Bok Kei-Dei dŏng gŭm bơ̆n. Bơ̆n adrin kiơ̆ mă dĭng đĭ chăl arih bơ̆n. Hãy theo ta, chứ không phải là hãy theo tôn giáo. Hãy theo ta, ăn kiơ̆ Kră Yang. Bơ̆n hiôk, bơ̆n ưh hơngah ôh bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, yua kơ nơ̆r Kră Yang sư oei wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Dah bơngai bu sư lăng lăm inh klah song jơ phŭt 'nâu, sư hŏk pơhrăm đĭ lăm 9 bơih. Dah 'Bok Kei-Dei wă krao sư đĭ hŏk pơhrăm trung cấp thần học tơ hơnăp, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bĕ. Bơ̆n krao khan mă hơmet trong arih bơ̆n. Dah bơngai bu lăng inh klah song 'nâu, sư hŏk đĭ lăm 12, bơ̆n hơmet trong arih bơ̆n bĕ. Dah 'Bok Kei-Dei wă krao bơ̆n jing bơngai bơtho đặc biệt, sư kêu gọi bơ̆n hŏk pơhrăm tơ cử nhân thần học tơ Sài Gòn, bơ̆n kăl hơmet trong arih bơ̆n bĕ. Yua kơ 'Bok Kei-Dei sư hơmet lê̆ bơih. Ưh kơ đei 'Bok Kei-Dei krao khan tự nhiên sư krao jơ phŭt hơyơ sư ưh tam hơmet ôh. Sư hơmet ngăl lăm lu bơngai wă bơ̆ jang sư. Sư hơmet 'bok Môis, bơ̆n lăng 40 hơnăm hŏk tơdrong gei Êgiptơ, 40 hơnăm hŏk kơdih tơ char klă. 80 hơnăm bơ̆n tinh lăng 'Bok Kei-Dei krao 'bok Môis. Sư wă kơ 'bok Đawit pơm pơtao. Sư krao 'bok Đawit pơm pơtao thoi yơ? 15 hơnăm chă klĕnh kơ 'bok Sôl. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei krao 'bok Đawit tơpă. Na sư kư̆m krao lu bơngai bơ̆ jang sư 'nâu. Hơdrol kơ wă bơ̆ jang 'nâu hŏk hơdai hăm Kră Yang Yêsu Krist, lăng Kră Yang Yêsu Krist 3 hơnăm, loi kơ 3 hơnăm mă, klaih noh sư bơ̆ jang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na 'Bok Kei-Dei oei sắm sẵn, sư oei hơmet kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n dang ei. Tơdah bơ̆n đei hŏk lăm hnam trưng đĭ, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n hŏk tôch lăm 9 nè, dah 'Bok Kei-Dei krao bơ̆n đặc biệt wă kơ bơ̆n hŏk trung cấp, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah hloh dơ̆ng hŏk lăm 12, bơ̆n hŏk cử nhân tơ hơnăp, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah bơngai bu mă ưh kơ đei hŏk pơhrăm lei 'Bok Kei-Dei krao sư lăm tơdrong jang kiơ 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 noh, wă kơ bơ̆n kư̆m đĭ đĭ jơhngơ̆m bơ̆ jang ư-ang anăn 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong phần thưởng bơ̆n tơ hơnăp kơnh bơ̆n ưh kơ băt dĭng dang yơ ôh. Yua 'Bok Kei-Dei sư ăn phần thưởng noh kiơ̆ kơ lu bơngai mă kiơ̆ sư tơpă. Lu bơngai kiơ̆ Kră Yang Yêsu tơpă 'nâu. Nơ̆r Yuăn: "Hãy theo ta." Kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Ưh kơ đei kiơ̆ kơ khul tơdrong lui ôh. Kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist đĕch. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă pêng 'nâu, bơ̆n pơhrăm hơdai nơh. Mă minh hei inh apinh nhắc lại kơ bơ̆n tơ âu: những điều cần để Chúa gọi. Mă 'bar nơh, những điểm Chúa kêu gọi. Những điều cần để Chúa gọi nè, mă minh, đó là người có tội. Thứ hai là đó là người siêng năng. Và thứ hai lớn là những điểm Chúa kêu gọi là, thứ nhất là Chúa thấy con người đó. Thứ hai là chính tiếng Chúa phán rằng: "Hãy theo ta." Mă pêng nơh, đáp ứng với sự kêu gọi của Chúa. Đáp ứng với sự kêu gọi của Chúa nơh. Đáp ứng thứ nhất là bữa tiệc chia tay để theo Ngài. Lăm trong 15. Bữa tiệc chia tay để theo Ngài wă khan pơih minh wơ̆t phĕt sŏng sa tih, wă kơ tơklah đơ̆ng lu bơngai sư juăt noh, na kiơ̆ Kră Yang Yêsu. 'Nâu akhan 'bok Lêwi noh sư dứt khoát. Yua kơ sư bữa tiệc chia tay wă khan pơih minh wơ̆t sŏng sa hơdai, wă tơklah đơ̆ng bơngai sư juăt, tơklah đơ̆ng hnam dơnŏ, tơklah đơ̆ng tơdrong jang, na kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist. Tơdah mă bữa tiệc chia tay bơih na sư wơ̆t jang lăi lăng sư hăm mơlâu, mơlâu bơngai nai. Lei 'nâu khan sư dứt khoát hăm tơdrong jang sư kơdih, na sư kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Lei na sư hiôk yua kơ đei Kră Yang Yêsu Krist krao sư, na sư chia tay tơdrong jang sư. Iŏk jên thuế, lời dêh. Iŏk jên thuế 'nâu, tơdrong arih đảm bảo dêh kơ tương lai sư. Mă lei sư ưh kơ lăng tơdrong noh ôh. Sư lăng tơdrong kiơ? Sư lăng tơdrong mă Yêsu Krist na kăl hloh. Sư lăng Yêsu Krist kăl hloh na sư khŏm pơm kiơ? Sư khŏm, nơ̆r Yuăn pơma, có một bữa tiệc chia tay. Bữa tiệc chia tay noh 'măn kơ sư tơbăt kơ đĭ đăng kơ lu bơngai mă chĕch chĕng sư noh. Tơdrong kiơ? Sư tơbăt kơ lu bơngai noh: "Inh 'nâu ưh pă kiơ̆ lu iĕm bơih. Inh 'nâu dang ei inh kiơ̆ Kră Yang Yêsu bơih." Lei bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n tam dứt khoát, bơ̆n năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei dah ưh? Bơ̆n tam mă dứt khoát chia tay hăm tơdrong kiơ mă bơ̆n oei ham mến dêh lăm teh đak 'nâu? 'Bok Mathiơ sư chia tay kơ tơdrong lăm teh đak, sư wă ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư wă kiơ̆ trong Yêsu tơpă bơih. Lei sư hŭt tơdrong noh sư ưh kơ hmach ôh. Mă lei dang ei inh 'bôh bơih, lơ bơngai hŭt Kră Yang mă kiơ̆ kơ tơdrong jang teh đak. Kiơ̆ kơ teh đak wă hŭt lê̆ Kră Yang Yêsu Krist. Jơ pơhrăm hơchăng ƀônh 'bŏ đĕch. Jơ tŏk ngôi pơlung, jơ pơm tơdrong 'nâu tơdrong to bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, hơchăng ƀônh đĕch. Mă lei mưh teh đak krao, teh đak wă na ƀônh 'bŏ đĕch. Hơchăng tơdrong 'nâu tơdrong to yua kơ teh đak krao. Mă lei bơ̆n chĕng lăng, bơ̆n tam kon 'Bok Kei-Dei lei ưh. Tơdah bơngai bu kon 'Bok Kei-Dei tơpă lei sư ưh kơ đei hŭt Yêsu ôh. Sư gô 'mêm kơ Yêsu hloh kơ đĭ đăng. Nơ̆r Kră Yang Sư khan mơ̆n, Sư khan: 'Nĕ kơ jang 'bar tŏ yŏng. Kơnh bơ̆n hơreh kơ yŏng 'nâu 'mêm yŏng to. Bơ̆n dai tơpă mơ̆n inh ưh kơ đei chống đối lu bơngai jang nhà nước ôh. Mă lei tơdah bơ̆n ưu tiên hloh kơ tơdrong jang nhà nước, hloh kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n coi chừng. Mơ̆t kơ bơ̆n ưh tim mă đei jơhngơ̆m mối liên hệ bơ̆n hăm Kră Yang Yêsu tơpă. Lei mă dôm tơdrong lui bơ̆n ưh kơ yua kiơ ôh. Lei na wă kơ bơ̆n mă jang nhà nước mă kiơ, 'Bok Kei-Dei hloh kơ đĭ đăng. Noh, inh wă kơ bơ̆n thoi noh. Na wă kơ lu bơ̆n kư̆m đei lăng tơdrong 'nâu, ưh trŏ inh hơreh ôh kơ lu bơngai jang nhà nước. Mă lei inh wă kơ lu bơngai jang noh đei Yêsu hloh kơ đĭ đăng. 'Nĕ kơ dan tơdrong jang hloh kơ Kră Yang Yêsu. Na bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar na. Đáp ứng với sự kêu gọi của Chúa mă 'bar, mời những bạn bè chưa biết về Chúa để nghe Ngài. Mời những bạn bè chưa biết về Chúa để nghe Ngài. Wă khan mời lu bơngai mă buăl juăt sư ưh tim băt wă kơ mơ̆ng Yêsu bơtho. Na bơnê 'Bok Kei-Dei wă khan jơ phŭt 'nâu Kră Yang Yêsu Sư krao lu bơngai, thoi bơ̆n đŏk lăm trong 17 na. Sư khan Inh năm tơ âu ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai 'lơ̆ng âu. Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch, wă kơ lu sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Kră Yang krao 'bok Mathiơ 'nâu, Mathiơ 'nâu minh 'nu bơngai yoch. Mathiơ chông ba lu bôl buăl sư, giới thiệu bôl buăl sư, wă kơ bôl buăl sư băt kơ Kră Yang Yêsu. Lei inh hăm đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n tam mă giới thiệu kơ buăl bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu ưh? Giới thiệu bơngai lạ 'bônh 'biơ̆. Mă lei giới thiệu kơ buăl bơ̆n băt tơdrong hơrih bơ̆n noh hơnat păt dêh. Mă lei Kră Yang wă inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n găl kơ giới thiệu bôl buăl bơ̆n tơdrong hloh. Lei dang ei bơ̆n lăng bôl buăl bơ̆n lu đe bu. Bơ̆n lăng jê̆ bơ̆n. Bôl buăl bơ̆n lu đe bu noh. Bôl buăl bơ̆n tam băt kơ Kră Yang ưh? Na bơ̆n hơrih bôl buăl bơ̆n, bơ̆n hơrih thoi sư, lei bơ̆n hơrih thoi Kră Yang. Tơdah mă hơrih thoi sư, khŭt lê̆ Kră Yang, bơ̆n ưh tim xứng đáng ôh. Wă kơ inh kư̆m dah tơchĕng. Inh đei bôl buăl bu dang ei. Bôl buăl bơ̆n lăm Facebook. Bơ̆n hăm pơ̆n ưh chia sẻ kơ lăm Facebook tơdrong lui ưh? Na bơ̆n hăm pơ̆n chia sẻ ưh kơ 'bai 'nâu kơ bôl buăl bơ̆n lăm tơring kon hnar bơ̆n jơ̆p jang. Lei bơ̆n chia sẻ hình ảnh bơ̆n, bơ̆n chia sẻ tơdrong hiôk chơt, bơ̆n chia sẻ tơdrong vui cười lăm teh đak 'nâu đĕch. Bơ̆n ưh kơ đei chia sẻ tơdrong 'nao 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. 'Nâu tơdrong jang tih tin dêh. 'Bok Kei-Dei krao 'nâu tơdrong gĭt kăl dêh. Mă lei lơ bơngai sư ưh kơ lăng gĭt kăl kơ 'Bok Kei-Dei krao. Pinh Kră Yang mơnat. Lei bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdah 'Bok Kei-Dei krao inh păng đĭ đăng bơ̆n jơ phŭt 'nâu, bơ̆n hăm đáp ứng ưh? Bơ̆n hăm, ơ Kră Yang, Ih krao inh, Ih wơh inh bĕ. Nhen thoi 'bok Êsai. Ơ Kră Yang wơh inh bĕ. Minh 'bai hơri, ơ Kră Yang wơh inh bĕ, băt. Kră Yang Sư krao lu bơ̆n dang ei, wă bơ̆n bơ̆ jang Sư. Krao bơ̆n dang ei, wă bơ̆n đei mối liên hệ hăm Sư. Na bơ̆n gơh giới thiệu bôl buăl bơ̆n tơdrong Kră Yang Yêsu Krist. Bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdrong Kră Yang krao 'nâu đei pêng tơdrong. Mă minh 'noh, nó là những điều cần để Chúa gọi. Thứ nhất là Chúa gọi những con người có tội. Thứ hai là Chúa gọi những con người siêng năng. Mă 'bar là những điểm Chúa kêu gọi. Thứ nhất là Chúa thấy con người đó, lăm trong 14. Mă thứ hai là chính tiếng Chúa phán rằng: "Hãy theo ta." Mă pêng 'noh, đáp ứng với sự kêu gọi có một bữa tiệc chia tay với Ngài. Thứ hai là mời bạn bè chưa biết về Chúa để nghe Ngài. Wă kơ 'bai hŏk pơhrăm tŏ sĕt 'nâu, tuh ăn pŭn hiôk kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n hơrih mơ̆ng nơ̆r Kră Yang krao bơ̆n, đáp ứng với Kră Yang krao bơ̆n: "Ơ Kră Yang wơh inh bĕ." Lei 'Bok Kei-Dei wơh bơ̆n tơdrong kiơ, bơ̆n adrin jang đĭ jơhngơ̆m, pinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu bơ̆n năm tơdrong krao khan, pinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n. Bĕ bơ̆n kŭp kơ̆l inh krao khan. Kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơ'ngla mơsêh păl plĕnh ti. Bơnê kơ Ih năr pơh pơtơh năr giĕng mă nhôn ưh kơ đei năm tơ hnam kư̆m 'lơ̆ng rơgoh Ih. Mă jơ phŭt 'nâu nhôn đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ih tơ online 'nâu. Ih dŏng tơgŭm ăn kon kư̆m đei klah song keh đang Ih rao krao. Pinh Ih kư̆m krao lu bơngai druh tơdăm wă kơ sư wih brŏk tơ Ih, wă kơ sư đei gơh bơ̆ jang Ih lăm tơdrong jơhngơ̆m pran lu sư. Ih kư̆m krao lu bơngai kră, lu bơngai 'lơ̆p, wă kơ bơ̆ jang mă Ih đei dan. Tơdrong jang kiơ mă kơ Ih 'bôh, Ih lăng, Ih băt noh. Bơnê kơ Ih lơ. Ih dŏng tơgŭm kon wă kơ đei jơhngơ̆m pran tơdrong jang Ih, đei yua kon wă kơ klah song internet 'nâu. Dŏng tơgŭm lu bơngai mơ̆ng kư̆m hlôh rơđah đăl. Ih dŏng tơgŭm tôm tơdrong tơ hơnăp kơnh wă kơ gơh jing, huay kơ đei kơtĕch ôh lăm tơdrong jang tih tin 'nâu. Bơnê kơ Ih. Năm pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong Ih oei hơdai năr pơh pơtơh năr giĕng. Mă đei tơdrong jĭ Covid tih tin thoi âu, wă Ih ăn lu nhôn đei jơhngơ̆m hơđơ̆ng chơ̆n gơnang Ih lăm tôm tơdrong tơpă. Nhôn băt nhôn gơnang Ih, Ih wĕk chăng lu nhôn ôh. Bơnê kơ Ih năr pơh 'nâu kon pơjao Ih oei hơdai đĭ đăng lu kon triu Ih lăm hnam kum tŭng rơ, kư̆m đĭ đăng kơ lăm kon triu Ih lăm tơring hnam nhôn. Mă đei liêm akâu hiôk 'lơ̆ng, mă đei tơdrong jĭ thoi nai, mă hơnih Gôsen, mă Ih ăn kơ lu bơngai kon Ih tơ lăm Êgiptơ sơ̆, wă kơ huay đei tơdrong kiơ 'bơm lăm tơdrong jĭ noh. Bơnê kơ Ih lơ tơpă. Pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong kon krao khan lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê đĭ đăng bơ̆n đei adrin mơ̆ng, pinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Amen.